Hei tuan um lo. Mifim mi ciang ciang thei lo te khal hi. Anmah le tawk ciang in fimnak na pek. Inn le lo siam tinkim kan muh mi hi. Bawipa hnen hi kan ngah mi lo an si. Awi, tu caan khalah, caan ke zawng ding i, thuthang ṭha ngainak caan si ding i, thuthang ṭha simtu Bachat Pastor in kan sawm. Tuisun ni khalah, amah Pathian biatlang le thangṭhat tlang thei dingin kan nunlam in hruaitu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Tuisun Pathian thuthang ṭha kan phuan dingmi cu Thlarau Thianghlim mitter hlah timi thupi hmangin kan run sermon ding i, kan sirsan dingmi Baibal bungcang cu Thessalonika kuat khat, bung 5, cang 12 ihsin cang 22 kha a si ding i, cang 12 ihsin 22 tiang siarnak kan run nei ding. Cun u le nau tla, nan lak i hna a ṭuan rero, a ṭuantu le Bawipa ah nan hotu le nun a lo simtu pawl kha thei dingah le an hnaṭuannak ruangah duhdawtnak ah nasa zetin ngaisang hai dingin ka lo dil. Remaw tein um u. Tu ah u le nau tla, dan lo vek i um pawl cu ralrinnak pe uhla, thinnau pawl cu hnem uh, cak lo pawl cu somdawl uhla, mi zate hnenah nan thinsau uh, tiah ka lo forh a si. Cang 15. Zohman in thil ṭha lo cu thil ṭha lo thawn zohnen hmanah lehrul lo dingin fimkhur uh. Nanmai lakah siseh, mi hmuahhmuah lakah siseh, a ṭhami cu va thlun camcin sawn uh. Lungawi kumkhua uh, catbang loin thlacam uh. Thil ziangkim ah lungawi thu sim uh, ziangahtile cucu nanmai thu ah Jesuh Khrih ah Pathian i duhzawng a si. Thlarau cu mitter hlah uh, thuphuannak pawl cu nautat hlah uh, thil ziangkim fiah uh, a ṭhami cu fek tein kai uh, thil ṭha lo i a langmi hmuahhmuah cu hrial uh. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta ding. Kan Pa, kan Pathian, kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat. Tuizing caan ah na kawhhran sungkua tla minung tizat tuisun ni ah nangmah lo bia dingin, lo thangṭhat dingin, kan ṭulmi pawl hmuahhmuah tla nangmah hnenah lo thlen lehsal thei dingin caan ṭha in pe i, tuicaan khalah Bawipa na ṭongkam kan ngai lehsal ding, kan zate hnenah na thawkkhummi na ṭongkam hmangin tuisun in zirh in sim lehsal dingah hmun lo kian lehsal in rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Le kan thupi ah Thlarau Thianghlim mitter hlah ti si. Thlarau Thianghlim hi ziangin ha a mitter ṭheu ti hi a hmaisa ah kan run sut aw duh i, Thlarau Thianghlim zumtu cu Rom bung 8 sungah cang 9, cang 14 lam ihsin, cang 9 lam ihsin kan rak siar a si le, zumtu cu dan hnuai ah kan nung nawn lo i, bung 6 cang 14 lamah zaangfahnak hnuai ah kan nung i, cuih a zaangfahnak sungah Thlarau Thianghlim in hruaitu a si. Thlarau hi in hruaitu a si. Curuangah Pathian Thlarau ih a hruaimi Pathian fate pawl cu Pathian Thlarau in a hruai ih, Pathian Thlarau a nei lotu cu, Khrih ih Thlarau a nei lotu cu Khrih thawn a sai aw lo ti si. Curuangah zumtu ih nun timi hi thlarau thawi nun, thlarau ih hruainak ih nun a si tikah kan ram ah cumi lakah kan, ziang kan ti ding, feh sual in a hleihluat in Bible ih in zirhtir lo dan in thlarau mi si zuamnak le, Bible ih in zirhtirnak leng ih thlarau mi si kha, thlarau nun dan, thlarau hruai dan ti pawl kha tampi kan nei tikah cui kan thlaraunak khal kha a dik cuang lomi si. Ruangah zumtui kan nunnak ah hi thlarau hi kannih Pathian fate piangthar zo hrangah cun kan rundam ni ah, rundamnak kan co ni ah kan sungah Thlarau Thianghlim cu a ceng ih kan thih ni tiang, rundam tlen kan si ni tiang in suahsan nawn lotu Thlarau Thianghlim kan nei si. Curuangah Pathian in tuihsun ah lam in hruai tikah cui Thlarau Thianghlim hi in hruai dan hi kan nunnak ih a thupi bikmi a si tikah ih a caan ahcun ziang kan ti ding ha, Thlarau Thianghlim hi kanmah ah a um le um lo tla, kan nunnak ah theihnak tla kan nei lem lo ih cun a poi zet lehmi cu thlarau cu tuizing ah tla in rak siarsak Efesa bung 8 cang 18 sungah cun thlarau in khat uh a ti. Sinain thlarau kan nei le nei lo zumtu tamtak in kan thei lo ih cun bung 4 cang 30 Efesa ah kan zoh a si le thlarau cu riahsiatter hlah uh a ti. Cun hitawkah Thessalonika kuatkhat bung 5 cang 19 cun thlarau mitter hlah uh. Tikah hin voi tampi kan nunnak hi ka vun ṭuat tikah keimah ih nunnak si hin Pathian hnenah ziangso thlarau in feh uhla, thlarau in nung uhla timi hi, thlarau dan ih nun ti pawl hi Pathian sut phah in le ka nunnak ah himi hi ka vun zirzoi tikah hin Pathian hin ziang maw ti can hi lam in hruai ih tikah ka ruah, ka hmuh awk suakmi cu voi tampi ah Thlarau Thianghlim ka riahsiatter le ter lo khal hi ka thei hmu man lo caan in thlarau ka mihter le mihter lo khal hi thei cuang loin Pathian hna cu ṭuan ve tho si. Pathian cu bia ve rero ih a lenglam ah mi hmuhnak ah le lenglam langnak ah soisel ding zianghman um cuang si lo ih Bawipa lak ih nun a theih timi hi ka vun hmuh suak awk tikah, aw, zumtui nunnak ah ziangah so Baibal siar ve si, ziangah so pumkhawm awknak ah kan tuah ding kawhhran ih cangvaihnak tinkim ah hmuah tel ve ringring nain ka sunglam nun ih Thlarau Thianghlim ih tongthamnak le cui Thlarau Thianghlim ih hruainak hi keimah ah ka theih thei ṭheu lo a si ti le cu ka hmuhsuakmi cu kan sung ih a ummi Thlarau Thianghlim hi kan rak timit ṭheu ruangah hin a si. Curuangah tuihsun ni khalah hin ziangtik ha thlarau ih na nun ah a lo tongtham kan vun ti sehla mihlim pawl bangin mizan ah fu fu ti vek le a huham le a rau zawng vek cu a si lo ding nain tuihsun ni ah Pathian in kan nunnak ah thu in sim dan, thlarau in in hruai dan cu hi Baibal fehtlang in a si. Curuangah Baibal hmangin thlarau in kan nun in tongtham tikah kan thinlung in khekhuai ih kan nun in zir ih kan hmuh thiam lomi pawl in hmuhter ih kan khansa thiam lomi pawl khal in khansater ih curuangah cumi sungih nun cu a hahdam in a nuam. Curuangah Pathian in zumtu a kawhhran hi in hruai tum dan hi a har ṭemṭem zawng in a si lo. Zalen tak le nuam tak ih kan mai cahnak khal si lo, a mai cahnak par ih ṭhum awk kha a si. Ruangah bus kan to tikah bus parah khua kan to ih khual kan tlawng ih bus in kan feh duhnak ah in hruai thleng. Cuvekin Pathian ih Thlarau Thianghlim ih hruainak sungah cun harnak tampi kan ton khale Hlaphuahtu in ṭap cingin kan, ziang a ti, kan lungawi ti, na cingin kan dam a ti vek hi si. Kan nunnak ih harsatnak kan tonmi le kan buaimi pawl hnakin thlarau ih in zirhmi, in hruaimi pawl hi an tum sawn, a nuam sawn, a cak sawn kha a si ti hi kan run rel duh ih, thlarau mittertu kan ti tikah a tam sawnah kan theihmi cu ziang, Galati bung 5 cang 16 lam ihsi kan siar a si le cang 17 ah khin tisa thil pawl kha a rung lang maw? Cumi pawl ah tuihsun ah zumtu hin kan buai lem lomi cu tisa thil cu ziang ha si timi hi cu kan thei em em. Tisa nak tui Galati bung 5 cang 17 lam ihsi a run simmi pawl khi cang 20 lam tiang kan zoh a si le cumi ah hin tisa mizia pawl hi kan rak hmu ih, tisa hnaṭuan pawl khal kan rak hmu ih, asinain tisa hnaṭuan pawl cumi pawl hi cu kan theithiam zet nain voi tampi ah kan theithiam ṭheu lomi cu ziang a si ti le, tuihsun ah hin ah kan run sim duhmi cu, hinah hin thlarau cu mitter hlah uh ti a si tikah, himi hin ziangmi in ha thlarau hi a rak mitter ṭheu timi hi zu innak le cun nupa sualnak tuah le tisa nomcennak ih tuah men lawng hi a rak si lamlam lo. Cumi lo ah thil tampi ah, ziang a si, Thlarau Thianghlim hi thil tampi in a rak mitter ṭheu a si timi kha tuizing ih kan Baibal siarmi sungah khan kan rak hmu thei. Cumi ah Thlarau Thianghlim hi Thuthlung Hlun ah tla siseh, Thlarau Thianghlim thu kan rak zirnak ah tampi kan hmuhmi cu, kangraltu, maw, Thlarau Thianghlim cu meisa, tui Mirang cu metaphor timi, kan ṭong khal ah hin a lingka tete kan nei cu, biazai vekin ti. Meisa, Thlarau Thianghlim rung alh aw kan ti tikah, Thlarau Thianghlim meisa vekin meisa kan timi hin, tu ih rawl kan suannak meisa ngaingai si lo ih, Thlarau Thianghlim cu meisa vek ih a alhmi sinak. Hitawk zawn ahcun mikangtu a sinak lam hnakin, Hebrai sungah cun, 12:29 sungah cun kan Pathian cu mikangral hmang, mikangraltu Pathian tiah Hebrai 12:29 lamah kan rak hmu. Sinain tuizing ah hitawk ah Thlarau Thianghlim mitter hlah a timi hi Thlarau Thianghlim cu meisa vek ih mikangtu a sinak lam a sim lo ih, ziangmi a sim ti le meisa vek ih a alhmi sinak sawn kha a simmi a si. Cumi ah hin ziang a si ti le, Kohhran timi hi Jesuh Khrih Baibal in in simmi lakah hin ziang vekin pakhat in rak sim ti le cu, Jesuh Khrih taksa ti tla in rak sim ih, cun family, innsungsang ti tla hin in rak sim. Curuangah a caan le sabit kung vekin tla in sim ih, cun mo vekin tla in sim ih, sinain hinah tuizing ah Hebrai, sorry, Korin kuat khatnak sungah kan siar vekin ruangpi pakhat le innsungsang pakhat vek kan simi, innsang pakhat vek kan si timi sawn hi ka run rel duh. Cumi ah a hmaisa ah ziangmi in ha Thlarau Thianghlim hi a mitter ṭheu ti si le cu, cang 12 le 13 kha kan rak siar a si le, khatawk ah khan kan rak hmuhmi cu Kohhran sungah, ziang a si ti le cu hruaitu pawl le maw zumtu karlak ah hmuhthiam awk lonak le buainak a um tikah, himi hi ziang a si, thlarau mittertu pakhat kha a si timi kha a hmaisa ah kan vun rel duh a si. Cang 12nak ah hin, bung 5 khi bung 4 a simnak ah cun thianglawr thu a simi cu ruangah, thihnak hi kan cemnetnak si lo ih kan tho leh sal ding ruangah pakhat le pakhat hnem aw a ti. Bung 5 cang 1nak ihsin cang 11nak sungah hi cun Pathian ih caan netabik a rung thleng dingmi tikcu caan ih umdan ding kha a run rel ih, tu cang 12 ihsin cang 22nak sungah hi cun Khrih ih taksa a simi a kohhran sung ih innsang pakhat ih kan umdan dingmi a run simmi kha a si. Hitawkah cang 12nak ah cun a ti maw, hruaitu thawi remawk lonak, hruaitu thawi hmuhthiam lo awknak, do awknak ah hin Thlarau Thianghlim hi a cang thei ve lo. Thlarau meisa hi, Thlarau hi a alh thei lo ih a mit a si timi hi tuisun ah kan theih dingah a thupi zet. Aw, zu va in le tisa sualnak, nightclub va feh nomtualnak timi cu kan theih tuk nain kan rak ruah ṭhem ṭheu lem lomi cu sungkua sungah innsang ah kan rel a si le, mah le innsang cio ah pa le nu le pa le kan fate karlak ah buainak a um a si le cu innsang cu innsang a si ding nain a nuam thei lo vek hin thlarau cu Thupuan sungah kan zoh tikah Jesuh cu a kohhran lakah a leng rero ti si. A kohhran hi thlarau in a umnak hmun ah a si ruangah hitawkah nan u le nau tla nan lak ih hna a ṭuantu le a ti, Bawipa ah nan hotu le nun a lo simtu pawl kha thei dingah ka lo ngen a si. Thei timi hi hitawkah ziang a sim duh ti le cu theihsak a tihmat pek awknak hi a si maw. A hmaisa ah cumi ah nan lakah hna a ṭuantu, hitawk ih hnaṭuan timi ṭongfang hi kan zoh a si le a ṭongfang ih a kenmi ahcun tabawtei a ṭawancinak hnaṭuannak si lo i thlanhri suak i thazaang seng i hnaṭuannak hi a si. Curuangah Paul in Thessalonika kawhhran zumtu pawl hnen i ca a kuat tikah nan lak i a hotu pawl le hna a ṭuantu pawl i an hnaṭuannak cu thlanhri bak sen tla thazaang nasa tak seng i hnaṭuannak hi a si, tiah. Cumi hi tuisun ni ah kannih khal in kawhhran sung i nan lak i hna a ṭuantu timi, kawhhran lak i hna a ṭuantu hi kawhhran i siahhlawh an si lo i Pathian i siahhlawh in riantu an si timi hi tuisun ah fiangte himi hi tlangtak i kan hmuh thiam dingah a poimawh zet a si. Tulai san ah kan zoh a si le Pathian in kawhhran sung i hnaṭuantu in pekmi pawl cu hitawk ah hin zoh an si ding, pastor khal an tel. Cun hnaṭuannak ah deacon khal an tel. Cuih si in kawhhran i hnaṭuantu le cu evangelist khal a si. Sunday school zirhtu siasiama pawl, kawhhran nih kan zate i kawhhran ṭhansohnak ding i hna a ṭuantu pawl hi theihsak aw ti a si. Curuangah cuih theihsaknak cu ziangvek i theihsaknak a tihmat peknak kha a si. An hnaṭuannak hi cucu ziangtivek in hnaṭuannak a si maw, kan lakmi a si, kan fialmi, kan mai kan duhduh ti vek lam zong kha company le a cozah hnaṭuan vek zong si loin Jesuh i taksa i a danglamnak cu cumi pawl kha a ti maw, theihsak ding hi kan si. An hnaṭuannak bangnak pawl kha ziang ruangah si ti le na, an minung ah a si lo maw? Minung ah cun tlinlonak a um ding, minung kan zoh a si le famkim lonak a um ding nain cang 13-nak ah khin an hnaṭuannak ah maw, an hnaṭuannak ruangah ti kha a run sim ruangah kan hnaṭuanmi sawn ruangah hin, curuangah tuisun ni ah zumtu mi pakhat cun Bawipa i hnaṭuannak i a telmi pawl hi kan theihsak a ṭul i Bawipa i hna a ṭuan timi te theihthiam awk tonnak hi a ṭul zetmi a si timi kha. Cule khat nan lak i hna a ṭuantu timi thluh hnuah le Bawipa ah nan hotu le nun a lo simtu tiah mi a neta deuh ah a run sim sal. Bawipa ah, in the Lord, maw? Bawipa ah nan hotu le cuih si in nun a lo simtu kha thei in a ti. An hnaṭuannak ruangah ziangtivekin kan ṭung pian ding, ziangvek ṭuanvo kan nei si ti le cu duhdawtnak ah nasa zetin a ti maw? Ngaisannak kha duhdawtnak ah nasa zetin ngaisang hai dingin ka lo dil, tiah a ti. Curuangah kan lak i hna a ṭuantu pawl hi duhdawtnak thawi nasa zet i ziang a si, kan ngaisan dingmi a si. Cuti kan ti ruangah kawhhran i hnaṭuantu pawl hi nannih zumtu pawl in ra ngaisang uh, in ra lisa uh, in ra upat uh kan timi a si lo i, kan hnaṭuanmi hi minung hna a si lo i Pathian hna a si ruangah amah Pathian lala in ziang a ti, an hnaṭuanmi sawn ruangah nasa zetin ngaisang ding kha a si. Curuangah Pathian i in ṭuantermi pakhat le pakhat tla a bang aw cio lo ding, talent in pekmi tla a bang lo ding, cumi ah kan hnaṭuan theihsak awknak le cuih si in Bawipa a lo hotu pawl kha timi himi hin cang 13 a cem netnak ah rem aw tein um uh ti si. Curuangah kawhhran hrekkhat ah khin riahsia zazet a simi cu Pathian hnaṭuantu, rawngbawltu saya le hnaṭuantu lakah le mipi lakah remawk lonak a ummi, maw, dodal awknak a ummi hi Thlarau Thianghlim mittertu a si ti hi kan rak thei lem lo i, tisa tak i ṭei awknak, tisa tak i do awknak, tisa tak i rorelnak a um theimi pawl lakah fimkhur hi a ṭul zet. Cuvek cun ziangmi a cangter? Thlarau Thianghlim kha a mitter thei a si ti kha pakhatnak ah kan run rel duh i, a pahnihnak ah ziangmi in Thlarau Thianghlim meisa a mitter ti le cu cang 14, cang 15 kan zoh a si le zumtu pakhat le pakhat karlak i pehtlaih awknak a ṭha lomi hin Thlarau Thianghlim mei al, meisa asilole Thlarau Thianghlim hnaṭuannak a mitter. Curuangah hitawkah a thupi zetmi cu pakhat le pakhat kan pehtlaih awknak, maw? Pakhat le pakhat kawhhran sungah pakhat le pakhat ṭuanvo kan nei aw tonmi kha, kan ṭuanvo pawl kha ziang a si ti le cu hlen suak lonak in kan ṭuan dingmi, ṭuanvo kan neihmi pawl cu ziangtin a run sim ti le cu cang 14 ah tuah cun zo a sim. U le nau, maw, tuah u le nau tla, dan lo vek i um pawl cu ralrinnak pe uhla, thinnau pawl hnem uh, cak lo pawl somdawl uhla, mi zate hnenah nan thinsau uh, tiah ka lo forh. Hi Baibal i in simmi te hi, hi Baibal i in simmi hi kanmah lakah a um lo tikah pakhat le pakhat zinpeng kan zawh deuh caan khal i nun sim awk le cun ziang kan ti ding ha, thazaang pek awk a um lo i, saing lo vekin amah le Pathian lak tiin kohhran sungkua pakhat ah hi kan um thei hrimhrim lo a si. Thlacamsaknak in, thazaang pek awknak in pakhat le pakhat. Hinah a hmaisa ah a run simmi cu nan lakah a ti. Dan lo vek i a um pawl kha ralrinnak pe uh. Pakhat le pakhat kha a ti maw? U le nau tla pakhat le pakhat kha nan lakah dan lo vek i a um. Hitawk i dan lo vek timi ṭongfang te hi ziang a sim ti le cu a si dan ding vek i a si lomi maw, disorder, orderly tein a si dan vek te a mai bawng sungah um lo i a bawng ramri leng lan tinak a si. Himi ṭongfang hi ziangah an hmang tam zet ti le ralkap pawl relnak ah military term a si i, ralkap lakah tla hin ziang vek a um ṭheu ti le cu sikan phohpiat ti vek kha rak um ve ṭheu. Ralkap lakah sikan phohpiat, ziangmi sikan an tlun i an mai hnak i reng a sangtu i pawl i thungai duh lonak pawl kha a rung um tikah ziangvek anmah lakah ralkap lak khalah nun sim awknak hi a rak um ve ṭheu. Cunah hinah nan lakah a ti, dan lo i a um timi cu Pathian i zirtirnak dan leng i a ummi pawl kha tinak si. Tuisun ah Pathian zaangfahnak in kan zaten Baibal kan siar thei, Pathian dan kan nei maw? Pathian i duhmi khal hitawk ah Korin sungah cun kannih cu Pathian i thinlung theitu kan si a ti ruangah tuisun ni ah Pathian i thinlung hi a cathiang hmangin thei theitu kan simi hi Pathian i thluasuah ropi tak kan donmi khal a si. Cumi kha hitawk ah ziang a ti, ralrinnak pe in, ralrinnak pek dingmi kha si. I Korin sung i buai pawl le cuih si in Kolosa sung khal i kan zoh tikah ralrinnak, cun Efesa kohhran, Tirhthlah bung 20 lam kan rak zoh tik khalah cuih si in Timote kuatkhat kuathnih bung 4 lam sung kan rak zoh ti vek ah hin Timote hnen khalah siseh nasa takin dan leng i Pathian thu leng i ke a karmi pawl kha nun ralrinnak pek aw ton dingmi kha hitawk ah Baibal in in rak simmi, in rak forhfialmi kha a si. Cucu, cuih si in ziang a ti, riahsiami pawl, thinnaumi pawl kha hnem uh, cak lo pawl kha sawmdawl uh, mi zate hnenah nan thinsau uh, tiah ka lo forh. Curuangah pakhat le pakhat karlakah hin i thinsau tonnak, a cak deuhmi a um ding i cak lo deuhmi a um ding. Thlarau lamah a hmusau deuhmi a um ding i hmusau thei deuh lomi a um ding. Ruangah mi pakhat in keimah vek i thlarau nunah a neih ve lo i a hmuh lo ruangah anih kha, iang kan ti ding, mi bang lo vekah ruat mai ding a si lo. Ziangahti thinsau tein pakhat le pakhat kha zawi awi aw ding kha kan si timi kha thupi zet i, cuti a si lo i pakhat le pakhat sualnak tla kan hawl aw i mi pakhat i tlin lonak tla kha a phorh lam zawng i kan phorh i kan thinlung tein direm dekdonak vek tla kan nei a si ahcun thlarau cu a mit hngal a si mai. Curuangah mi pakhat in a rak timi cu Pathian hnenah, "Bawipa, tlusia lo dingin thla ka cam," a ti maw? Asinain a hleice in ka tluksiat pang khal a si le, a ti. Mi thianghlim, midik pawl le miṭha pawl hmaiah si loin, zudawr i sang ka kiltu pawl hmai le nunau ṭhalo le miṭhalo pawl hmai sawnah tlusia dingah thla ka cam a si. A rel duhmi kan theithiam maw? Tlusia lo dingah thla cam nan ka tluksiat pang a si kha le, mi fel pawl, mah le mah fel ti i ruat aw, mah le mah midik ti i ruat i mi tlin lonak pawl kha diriam zet i a reltu i pawl lakah si loin, cu hnakin zudawr in a ṭuantu i pawl lak le dinhmun niam misual an timi pawl lak i tlu dingah a sim duhmi cu ziang a si ti le, mah le mah ding felnak le midang tundin duhnak si lo i diremnak thinlung a neitu i pawl lak i tluksiat hi a nasa tuk cuang lawmam a si. Curuangah tuisun ni ah kannih khal mi ṭawnṭai, cak lo, tlasammi, tlusiami kan hmuh tikah diremnak thawngin si loin duhdawtnak thawn thinsaunak thawin khami hi kan tung ding le sal dingah cumi kha a um lo i pakhat le pakhat thinlungah hngirhngir awknak ringring maw, ci awk lonak ringring maw um a si le, na nun khal a ra thei ding, ka nun khal a ra thei ding. Curuangah tuisun ni ah cumi pawl hmuahhmuah cu Jesuh Khrih thinglamtah a cem thluh zo si ti kha thei aw. Kan minung hlonmi zia cu thinglamtah ah khan a cem thluh zo timi hi a pahnihnak ah kan run sim duh, kan rak tlan zuat zo ding i, a pathumnak ah cun ziangmi in kan thlarau nun hi a mitter a si ti le cu Pathian i duhnak sung ah um loin Pathian i duhnak leng i kan um tikah Thlarau Thianghlim hi a mit a si. A si le, hitawkah Pathian ih duhnak timi cu ziangmi ha a run sim leh sal a si le cu, cang 18 khi kan siar a si le, ziangahtile cucu nanmai thu ah Khrih Jesuh ah Pathian ih duhzawng, "This is the will of God in Christ." Hihi Pathian ih duhmi, Jesuh Khrih sungah Pathian ih a duhmi a si a ti. Curuangah Jesuh Khrih sungah Pathian ih kan um dan ding a duhmi leng ih kan um tikah Thlarau cu a riah a sia ih, Thlarau meisa cu a alh lo, a mit a si mei. Cutikah kan nunnak ah Thlarau ih lamhruainak khal kan thei nawn lo, Thlarau le rau lo khal kan thei nawn lo, Pathian cu kan rian rero ih kan bia rero nain Thlarau le rau lo tel lo ih, Thlarau a riah a sia maw, sia lo tel lo ih, Thlarau meisa a mit maw, mit lo ti khal thei cuang lo ih, feh ve meimei hi kan tam tuk. Hivek kan si lonak dingah hihi kan ralrin thiam a thupi nasa a si. Cun, hinah hin, ziang vek a cang, Thlarau a mih tikah, Thlarau mitter hlah a ti tikah, Thlarau kha meisa vekin a run relmi, a alhmi maw, hna a ṭuanmi a si. Cu Timote hnen khalah Pathian ih thil lo pekmi kha, nangmah ih ummi kha alhter sa law a ti, cawk tho sa law a ti, alhter sa law a ti, a hnaṭuannak kha, Thlarau hnaṭuan a alhmi kha a sim duhmi a si. Kan nunnak ah Thlarau hna ṭuan nawn loin, Thlarau alh nawn loin, minung lawng alh rero hi a si lo dingmi hi a thupi nasa a si. Ih a si le, ziangha Pathian duhmi cu, ziangha a duhnak lengah um timi cu a si. Pathian duhmi cu, hinah khin cang 16nak kan rak siar a si le, lungawi kumkhua aw a ti. Lungawinak a si. Cang 17nak ahcun, cat bang loin thla cam aw a ti. Cang 18nak ahcun, thil ziangkim ah lungawi thu sim aw. Curuangah Jesuh Khrih sungah Pathian in in duhmi cu kannih hi ziangmi a si ti le lungawi camcin ding hi a si. Curuangah minung kan zoh awk le kan lungawi ringring thei lo ding. Kan natnak kan zoh le, kan sipuazi kan zoh le, kan pingiazi kan zoh a si le, minung lam kanmahte kan zoh awk a si le cu kan lungawi thei dah lo ding. Curuangah hitawkah lungawi uh a timi hi ziangmi ah a si ti, nangmahte lungawi sehla, keimahte mu le mal nei lungawi hnihmuhmo rero sehla cu aatnak kha a si thlang ding. Sinain Filipi bung 4 cang 4 sungah cun, "Rejoice in the Lord," a ti. "Bawipa ah lungawi aw," a ti. Tuisun ni ah kan lungawinak ding hi ziangmi ah a si ti le cu keimah ah a si hrih lo, Pathian ah a si. Jesuh Khrih sungah a si. Jesuh Khrih thawi kan pehzom awknak ah a rundamnak kan comi ah hin kan lung a awi dingmi hi a si. Pathian ih a duhmi a si. Curuangah Nehemiah sungah cun ziang a ti ti le, Bawipa ih bung 8 cang 10nak ah nan lungawinak cu nan cahnak a si a ti. Curuangah cuih lungawinak cu ziangmi ah Bawipa thawi kan pehzom awknak, a zaangfahnak, a ngilneihnak, a rundamnak pawl maksak in cotermi ah hin kan lungawi hrimhrim ding ih, cun lungawi hi kei tla hi ka thiam lo zet ih ka nun ih ka tlaksam zetmi hi lungawi thusim hi ka tlasam nasa ti hi cu nanmah kohhran khal in in thei ko ding ka zum. Cucu kei tla ka zir rero a si. Mizan sun ah ka fanu khal in in zir ih ka to lai kha na ca ka ngan rero lai. Computer, sorry, pangka kha i ra on sak ih, "Aw, na thaw sa maw?" i ti, "Aw, sa e," ka ti, i ra on sak ih, cucun kei khal ka ca cu ka ngan sunzom ih, cule ka fanu cun, "Lungawi ti aw," i ti. Lungawi ti kha i run fial ta ih, "Aw, a va si ngai ve." Hi naute hman in thil pangka in vun on sakmi te ah ka lungawi ti dingmi hi ṭuanvo ka nei si khaw ka vun ti, ka vun ruat tikah hin kohhran lak ih lungawi thusim ka thiam lo dan pawl, ka nupi le ka nu le ka u le nau pawl lak ih lungawi thu ka sim thiam lo pawl, Bawipa ih lakah cun lungawi thu kan rak sim kan ti nain kan rak simmi hi a rak natsat lo zia pawl hi nasa sinsin in, himi in in vun zirh tikah, aw, lungawi ding. Tuisun ni ah voi tampi kan lungawi thei lonak cu Pathian in damnak in pe ih, kan dam ṭhelṭhel ko nain, kan neih zomi thil tla tampi in pe ko nain, kan neih lomi thil lawng kan zoh tikah kan lungawi thei lo cu maw? Kan dam lonak lawng kan zoh tikah kan lungawi thei lo cu. Kan ṭonṭaihnak lawng kan zoh tikah kan lungawi thei lo tikah, tuisun ni ah kan lungawi thei dan ding lamzin cu amah Bawipa ah khan a si. Kan pehzom awknak ah Bawipa ah khan, curuangah, "Rejoice in the Lord, and again I say, rejoice." Ka nolh sal ding, nan lungawi uh, tiah in rak simmi hi tuisun ni ah keimahte mu le mal umzia nei lo ih lungawi mei ding si lo. Cumi cu cang 18-nak ah cucu Khrih sung i Bawipa i a duhmi kha a si, tiah a rak sim. Cun catbang loin thlacam uh, tiah a ti. Catbang lo i thlacam hi mitsing ringring in 24 hour khukbil in Bawipa hi thla kan cam ding maw? Khami si cuang lo. Sinain kan nitin nun hi kan vak, kan feh, kan lut khalah hin thlacamnak lungput thawn thlacam phah rero hi a thei ringring ruangah i tuisun ni ah thla kan cam ding hi, i nasa sinsin i thla kan cam ding hi ka run sawm aw duh. A pakhatnak ah keimah ihsin maw thla kan cam a ṭul zia. Tu tla hi cikzin thlacam tla hi hmaikar lam ihsin kan nei ding i Monday ihsin Friday. Sinain khami pakhat, khami kha kar khat ah punghman te thla kan cam a si le, nazi pakhat pakhat si ding i ni 6 fang, nazi 6 hrawng lawng fang lawng a si cu ti kar khat sung i kan cam dingmi hi a mal lutuk lai ho kha ti aw. Ni khat ah nazi 24 a um i, cumi ah Bawipa i hrang te ah hleice in ni khat kan hmang timi hi ka ruahsanmi cu hi program kar khat a cem thluh hnu khalah ziang maw ti zan cu kan tikcu caan ah sunzom i kan feh vivo thei ding hi tuisun ah ruahsannak ka nei i a sawm khal ka lo sawm. Cumi cu keimah i bulpak i sawm awknak a si. Aw, ziangahtile thlacam hi, thlacamnak hin te, voi tampi ah thla kan cam tikah ziangmi in hmuhter ti le kan nunnak ah tangdornak tla thlen si. Thla kan camnak in mah le mah hmuh fiang awknak, thlacamnak in midang duhdawt theinak, midang hmuh thiamnak, kan cah lonak ah cahnak neih sinsinnak, thlarau lam mitvan sinsinnak, nasa tukmi, rel theih lomi hlawknak hi thlacamnak ihsin Pathian thawi pawlkom awk, biak awknak ihsi hin kan ngah thei. Cucu Pathian i a duhmi kha a si a ti ruangah hihi thla kan cam ringring dingmi, cat bang loin thla cam ding ti hi in rak sim. David siangpahrang tla hi caan ahcun zingah, sun ah, zan ah, Bawipa, ka lo thangṭhat ding, na hnenah thla ka cam, a ti. Zing, sun, zan si. Cun thlacam timi hi thla tampi kan cam sinsin theinak dingah cun kan man caan i piang i thlacam mei si loin a ṭha bikmi cu thlacam tikcu caan ret hi si. Thlacam tikcu caan kan ret a si ahcun cumi caan ah, aw, ka thlacam tikcu caan a kim, ka phone biak khal a lak lo i ka bia lawlaw ding si lo, aw, ka thlacam a cu, aw, rualpi hnenah kan leng maw, cumi khal ka thlacam a cu, tikcu caan bikhiah nei i tuahmi hi punghman te reipi tuah theinak khal si timi khal tuihsun ah kan run rel tel duh si. Curuangah kan ni thla kan cam ding i thlacam cu Pathian duhmi si i cang 18-nak ah thil ziangkim ah lungawi thu sim uh. Thil ziangkim ah lungawi thu sim uh. Lungawi thu sim hi kan dam caan ahcun a ol, kan hlawhtlin caan ah a ol. Sinan kan duh vek ah thil a vung feh lo caan ah lungawi thu sim ding hi a ol lo takmi a si. Asinain cumi caan i lungawi thu simnak cun ziangmi nunah mi a hruai si le cu Pathian in nehnak nunah mi a hruai vivo. Lungawinak khal Pathian in in pe sinsin, lungawi dan ding khal in thiamter sinsin. Cumi cu ka tuahmi ruangah ka ngah si loin a thu thlunnak ruangah, a thu pekmi kan thlunnak ruangah kan rak co thei ve a si timi hi. Cucu Jesuh Khrih sung i kan umtlan dan ding kha bulpak thu a si ti. Cang 13 i cang 14, cang 15 cun kawhhran sungkua pakhat le pakhat, cang 13, cang 12, cang 13 ahcun kawhhran i hohatu pawl le zumtu lakah cang 16 ihsin cang 18 ah cu kanmah le bulpak lak i Pathian duhnak sung i kan um lonak hin Bawipa Thlarau Thianghlim hi a mitter a si timi le cang 19 ihsin cang 22-nak sung kan rak zoh a si le ziangmi in ha Thlarau Thianghlim a mitter, Thlarau cu mitter hlah u, thuphuannak pawl cu nautat hlah u, thil ziangkim fiah u, a ṭhami cu cakfel in kai u, thil ṭha lo i a langmi hmuahhmuah cu hrial u, ti hi a si ruangah a pakhatnak hin ah kan hmuhmi cu Thlarau kha nain mitter hlah a tlun i kan run simmi Pathian duhnak leng, Pathian i zirtirnak leng i ummi kha, cumi cun Thlarau Thianghlim a mit. Thlarau Thianghlim a mit timi cu ziangvek thawn a bang rep ti le, tuah phone kan nei i, phone kan keng i, network a um nawn lonak ahcun phone cu kan keng ko nain zianghman ah hman awk a ṭha lo, lungtum vek hi si mai, biaknak hrang ahcun, cu lo maw? Curuangah phone cu kan keng i, sinain kan phone kan kenmi ah connection a um maw um lo, mi a bia thei maw thei lo ti khal thei mumal lo i a phone kan ken tak i kan lungawi mei a si ahcun le cucu kanmah le dinhmun a si ding i, asinain kan ṭul tikah mi kan bia thei maw? Bia thei lo. Ziang ruangah network a cat cu te. Thlarau Thianghlim kanmah ih sungih a cengmi a ummi kha a mit a si ahcun, cuih Thlarau Thianghlim ih lamhruainak, Thlarau ih zirhtirnak kan nun hin a tep thei nawn lo tikah zoha sung ti le kanmah hi a sungtu thotho kan si. Curuangah tuihsun ah Thlarau Thianghlim mitter theitu thil pawl cu hinah hin a run simbetmi ah ziang a ti? Profet thuphuannak pawl cu nauter hlah uh. Hi Bible bung cang tla hi tulai mi hrekkhat pawl in an duh em em ruangah nitin ten profet piuh ringring hi an um cu. Profet piuh ringring mai. Mizan ah Thlarau in cutin i ti. Cutawk ah cancin feh dingah, kannih lam tla khi cu cancin ti hi kan hmang lai. Cancin feh in fial, cumi dingah cutin in ti, ti vek, profet vek hi thuphuan rawngbawlnak kan ngah ciamco mi pawl hi kan zoh a si le, profet pawl an um maw um? Pathian ih duhdan in theihter simter an si mi, apostol pawl khal Pathian ih theihter mi, a zirh mi pawl kha an si ih Pathian in a pek cin tawk tiang lawng an ngah si. Cucu profet pawl le apostol pawl cu kawhhran ih foundation a si zo ruangah, foundation tlunah zohman in foundation an thun bet nawn lo ruangah, tuisun ni ah ziang ruangah profet, Thuthlung Hlun san ih profet vekin Pathian in in run bia in mang in maw, zan mangah maw, aw in maw in theihter ti vek hi a um nawn lo ruangah, cuti vek profet ka hi tawk ih a simmi a si lo. Tu ahcun hi Bible ngan rero lai ahcun Bible hi a famkim hrih lo ruangah Pathian ih phuansuahnak revelation hi a feh vivo ih AD 100 tluk hrawng ahcun Thuthlung Hlun profet pawl le hi profet vek a um nawn lo ih profet rawngbawlnak cu a cem ih Hebrai bung 1 cang 2 cang 3-nak ahcun Bible in a ti, a hlan ahcun Pathian in profet pawl hmangin kan pupa pawl hnenah thu a rak sim nain ni neta ahcun Pathian in Jesuh Khrih hmangin in sim a si a ti. Curuangah Jesuh Khrih suah hnu le Jesuh Khrih ih kawhhran a din hnget thluh hnuah profet an um nawn lo. Tuisun ni ah ziangti zawngin kannih profet kan si thei timi cu hmailam thil thleng dingmi, Bible ih ngan dingmi, nganmi pawl kan simnak zawn ah cu profet kan vun ti khale cuvek zawnte ahcun a poi ciamco lo. Asinain Pathian ih aw, profet Isaiah vekin, Samuel vekin, Jeremiah vekin, Ezekiel vekin hitin Pathian in a ti, hitin a ti ti vek hi tuisun ah um nawn lo ruangah cuvek kan thei a si le, cumi kha Pathian hnen a si lo, an thinlung suangtuahnak le Satan hnen ihsin a si timi kha kan rak thei ding. Curuangah profet hi tawkah phuansuahnak timi cu hi Bible phuansuahnak a famkim zo ruangah Bible kha ziang a si, hi phuansuahnak Bible in zirhtirmi pawl kha nautat hlah tiah maw? Curuangah Bible hi ziangkim hnakin in zirhtirmi hi keimah ih khansa chiat hnakin a thupi sawn ti kha kan thei kei uh. Vei tampi ah kan khansa chiat hi thlarau ih khat ah tla kan nei ih ti aw. Khansa chiat ruangah kan ṭap tla kan ṭap thei ko. Cuihsin ziangmacan tla kan nei thei, asinain khansa chiat ta pohpoh khal hi thlarau hnaṭuan an si thluh kher lo ti khal kan theih dingah emotion hi an si thluh kher lo. Ih kan sim duhmi cu thuphuan nautatnak in ziangmi a mitter, thlarau a mitter ih, cuih thuphuan nautatnak timi cu Bible hnak ih keimah ih ṭha ti dan, keimah ih duh dan zawng ka feh sawn a si le, cumi kha Thlarau Thianghlim a mit ding timi kha a si. Cuihsin ziang in rak sim hrih ti le cu thil ṭha lo ih a langmi pawl zate kha hrial aw tiah ti maw? Ṭhat lonak zate hrial ding. Cun cang 22 in thil ṭha lo ih a langmi hmuahhmuah kha hrial aw. Ti tikah hinah kan hmuhmi cu thianghlimnak ih kan nun kan pumpek awk lo tikah thlarau a mit si mai. Tuihsun ah Bible degree ziangzat ka ngah timi parah thlarau a alh lo. Ka nunnak ah thianghlimnak ih ka nung nawn lo tikah, ka nun a borhhlawh tikah thlarau a mit ti kha thei aw. Curuangah tuihsun ni ah degree ṭha ṭha ngah si in, rawngbawlnak ah zia ṭhu maw, asilole ṭuanvo tumpi nei si in, thlarau a mitmi rawngbawltu kan si ding hi ṭih a nung nasa. Curuangah hinah hi nun thianghlimnak lo cun Hebrai bung 12 sungah zohman Pathian an hmu thei lo ding a si. Tuihsun ni ah Pathian in thlarau a mih lonak dingah, Thlarau Thianghlim a riahsiat lonak dingah na nunnak ah ziang a ṭul? Nun thianghlimnak ih pumpek awknak hi a si. Pathian ih duhdan hi ka hawl deuh deuh ih ka nun in Bible ih ka vun zoh deuh deuh ih ka vun hmuh feng sinsin mi cu ziang a si ti le, Pathian thutak ih ke ka kar thlang ding ti a duhtu cun Bible thungaithlak in thinlung takin vun siar sehla, nun thianghlimnak loin Pathian thutak vek ih ke kar ngaingai thei lo ti hi a langmi a si. Curuangah tuisun ah duhtawk in nung rero si in Pathian bia rero si in, a hna ṭuan rero, Thuthang Ṭha sim rero si khal hin Thlarau a mit a si ahcun, cumi cu Pathian sunloihnak a lang lo dingmi kha a si. Ruangah hitawkah thianghlimnak hi, cui thianghlimnak cu ziangah thupi? Kannih cun thianghlimnak kan ti le veten, zu in le kuakfawp le kuva ei kha kan thinlung ah a rung lang i a si thluh lo. Thianghlimnak kan timi cun a zaten a huap si. Sumpai kan hawl dan khalah, sumpai kan ngah dan khalah, cuisin kan hnaṭuannak, kan vun ngui, kan hnaṭuannak tiang khalah hin a tel thluh. Curuangah cumi cu Pathian le kanmah lakah pumpek awknak, a borhhlawhmi pawl hmuahhmuah kha hrial thluh ding, a ṭhalomi pawl hmuahhmuah kha hrial ding. Cu lo asile hitawkah diklonak ah nitin nung si in Pathian hna ka ṭuan rero i Pathian thu ka phuang rero a si ahcun, cu khal cu minung cun in rak cohlang men thei, minung ahcun duhtu tla kan rak nei men thei nain, Bawipa hmaiah lak tlak um lomi rongbawltu kan si lonak, Bawipa hmaiah mi borhhlawh, Thlarau Thianghlim mittertu, Thlarau Thianghlim kan sung i ummi ningnatertu kan si lo ding hi tuisun ah thupi si. Ruat u, voi tampi ah Thlarau Thianghlim kan sung i a ummi, kan ti ningnatmi hi a takin hi kan rak nung ṭheumi pawl hi a poi lo, a poi lo ti kan rak ruatmi ho khaw tuisun ah mi thil va ruk damiah ṭeih ruangah a si lamlam lo, kan nunnak i bulpak kan nunnak le kan tuahmi hi sungkua cu kan nun dan ding nun lonak hi Thlarau Thianghlim meisa mittertu a si. Curuangah tuisun ni ah Baibal in kan zaten in sawm ziang a ti, Thlarau meisa, Thlarau Thianghlim cu mitter hlah ti ruangah Pathian thu vekin kan ti thei tawkah kan zuam, ke kan kar, cutawkah kan tlin lonak ah, kan cah lonak ah Thlarau Thianghlim in in hruai i kanmah nunnak hmangin Thlarau Thianghlim Pathian huham a phuang aw a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Tuisun ah kannih kan lungawi venak um theimi cu kan neihnak ruangah Pathian in in hmang ding sisehla, Pathian i hman theih dingmi minung kan um lo. Kan fimnak ruangah Pathian in in hmang dingmi ti sehla, Pathian i hmang tlak ding khopi fim kan um lo. Kan cahnak ding in hmang ding sehla, Pathian i hman tlak ding khopi mi cak kan um fawn lo nain, tuisun ni ah thei aw, Thlarau Thianghlim lamhruainak i a nungtui pawl lak hnenah Pathian i huham a lang a si. Tuisun ah kannih hi Pathian i a huham a langnak a si ruangah, tuisun ah zodang kan ngai lo, leilung tlun i mi cak bik khal kan ngai lo, leilung tlun i thil ti thei bik khal kan ṭul lo, Thlarau Thianghlim lawng hi kan ṭulmi a si. Thlarau Thianghlim i lamhruainak, Thlarau Thianghlim i zirtirnak ah kan um a si le Pathian in amah lala in kanmah hmangin a tumtahmi hna a ṭuan sawn ding a thu kan zate hrangah tharin thlawsuahnak in peksak hram seh. Kan caan chairman kut ah kan hlan sal ding.